ادا، نارٕ ژورا، اور کوٚت؟ ہتہٕ حظ، یہِ چھُنہٕ حظ۔ اپٲرۍ کتہِ چھُ وتھ؟ تیٚلہِ کپٲرۍ؟ یپٲرۍ۔ پکھ حظ یپٲرۍ، اورٕ نہٕ چھُنہٕ ووٚن مےٚ، وتھٕے۔ یکھ سایڈ کیازِ وُچھُن، یکھ ہُنٛدُر؟ یہِ چھُ بدل حساب، یہِ تری ژےٚ پتہٕ فکرِ۔ اہن حظ۔ کوٚت چھا ژٕ؟ یپٲرۍ، یپٲرۍ۔ پٔکِو۔ السلام علیکم۔ اتہِ نٕے کٕہٕنۍ چھُ، مےٚ کتھ کٔر سلام؟ یہِ کیٛاہ؟ وٲتۍ سٲری۔ اوے، عشرت۔ وٕچھ تا حساب کتاب، یہوے چھُے مکان، یوتُے چھُے ژےٚ یُن۔ یوٗرۍ؟ آ، تتہِ کیُتھ چھُ شِکس، ییٚتہِ چھُے بخت۔ یہِ دِ نظر تلے، شیٖشہٕ وٕچھ کۭتیاہ چھِ۔ آ، مگر اگر نَے شِکسٕے چھُ، مگر تتہِ گاش چھُ۔ بہٕ کھوٗژُس۔ ہتہ، اتھ نہٕ چھُ کینٛہہ پرواے، یہِ چھُ گژھان۔ ییٚلہِ اورٕ چھُنہ ٹکرِ منٛز انسان پکان، پتہٕ اژان یکدم شیہجارس، اتہِ چھِ أچھن گژھان فرق۔ آز چھُ اینڈِنگ اکتوبر، آز کُس ٹکر پیٚیہِ؟ اورٕ نَے تاپھٕے۔ تۄہہِ کیٛاہ گوٚو؟ ژےٚ چھُے ٲسہٕ بوٚڑ گوٚمُت، ٲسہٕ ییٚتہِ بوٚڑ۔ چھُے نوٚو رشتہٕ۔ گۄڈٕ آوُکھ پانے، ووٚن مےٚ مٲلِس، ژٕ تھٲیِو سیوٚد یہِ۔ ژےٚ دوٚپُتھ وَلہٕ۔ ؤٹِو، ؤٹِو زنٛگہٕ۔ چھُوا ٹھیٖکٕے؟ ہتہٕ حظ، اہن حظ، آے پتہٕ۔ تکلیف ما لوٚگ کانٛہہ یُکُن یِنس منٛز؟ ہتہٕ حظ، اَسہِ کُس حظ تکلیف؟ بس حظ گاڑِ وولٕے۔ آ، تُہۍ کٔرۍزِہا مےٚ فون، بہٕ سوزہن یہِ نِکہٕ اوٗرۍ۔ اَسہِ کریو زانٛہہ پان، ییٚتہِ اوس ٹانٛگہٕ وولا اکھ نا۔ اچھا۔ اَسہِ تُل۔ ہاں۔ دوٚپُن، کیٛاہ تُلہو بہٕ تۄہہِ؟ ژےٚ وُچھِتھٕے کھوژِ، أمِس گٔے ہارٹ اَٹیکٕے۔ ہتہٕ حظ۔ یپٲرۍ حظ اکھ۔ کیٛازِ گژھِ ہارٹ اَٹیک؟ کتھ گژھِ کرٕنۍ یۄس شوٗبہِ۔ آ، یہِ چھا غلط؟ گۄڈٕ بوز، بہٕ پیٚیاوُس ہوٚتٮ۪ن ؤسِتھ ژےٚ کُن وٕچھِتھ۔ یہِ حظ چھُ گژھان گۄڈٕ گۄڈٕ، پتہٕ حظ گژھِو تۄہہِ ٹوٹھ چھے عادت۔ کلس؟ ہتہٕ حظ، نہ حظ، أمِس چھِ یہِ دِژ نظر۔ تَلہٕ سا بہٕ وٕچھے ژےٚ کیٛاہ چھے تَلہٕ۔ نہ، بہٕ۔ کَتہِ چھےٚ؟ وٕچھ، پٔری۔ تَلہٕ کیٛاہ گوٚو یہِ؟ اہن سا، پَنُن کَلہٕ وٕچھ أمِس ژٕ۔ یہِ چھُ ہیر بب، ژٕ کیٛاہ جارا کران، ژےٚ چھُے نہٕ تٔمیٖز۔ أمِس چھُ کھووُر ہیٚڈ یہِ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام۔ پٹھرٲیِو۔ پٔری جی، ٹھیٖک چھِو حظ؟ یہِ چھے نہٕ ہے۔ اہن حظ، پٔری۔ ٹھیٖک پٲٹھۍ، تُہۍ چھِوا ٹھیٖکٕے، اصٕل پٲٹھۍ؟ پٹھرٲیِو۔ چھِو سٲری ٹھیٖک؟ پٹھرٲیِو اَتھ۔ پٔری۔ کر بسم اللہ، ماسن اور۔ ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ چھِ اَتھٕ پٹھراوُن کِنہٕ کَلہٕ چھَلُن؟ ہتہٕ، ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ خۄش گژھِ، ییٚمہِ سۭتۍ ژٕ کھٮ۪وان آسَکھ، ژٕ پٹھراو تی۔ اگر کَلَس سۭتی چھُکھ کھٮ۪وان تہٕ کیٛاہ اعتراض، ہاں؟ یہِ چھُ یِمَن عادت۔ یہِ حظ چھُ یِمَن عادت، بسم اللہ۔ أنۍ تو وۄنۍ جلدی پَہَم، ژیر گژھِ نا۔ مگر مےٚ باسان، ییٚتہِ چھُ اَصٕل اِنتظام یَپٲرۍ، اَتھ ہے رٔٹۍ زِ لوٚتُے۔ مےٚ آوُے مَزٕ، بہٕ گٔیوٕ وۄنۍ ییٚتھۍ۔ ہتہٕ کیٛاہ گوٚوُے، ژےٚ چھُے خانٛدرَس پٮ۪ٹھ، تُہۍ کیٛاہ پھِسرایا کران؟ کِہیٖنۍ نہٕ، دوٚپمَس، ییٚتہِ چھُ اَصٕل ہوا۔ نہ، نہ۔ أمِس آو پَسنٛد۔ سورُے۔ ژےٚ آے پَے، کھَسوٕنۍ جوٲنی، سورُے پَسنٛد۔ اَمہِ کھۄتہٕ کیٛاہ گوٚژھُس آسُن؟ ژٕ کر کٲم، یَتھ لاگ دُکھی پہم فِلما۔ کَتھ، یَتھ ہا؟ ٹی وی یَس۔ یہِ کٔمۍ اوٚنمُت؟ یہِ چھُ واریاہ پرٛون۔ یہِ چھُ اَتہِ ژٕ اَسہِ زَمانہٕ۔ کیٛاہ اَننَس سۭتۍ؟ اَسہِ چھِ، وٕچھو دُکھی فِلم۔ عشرت۔ یہِ کیٛاہ؟ یہِ تھٲیزِ ہا یہِ برونٛٹھ کُن۔ یہِ کیٛاہ؟ تھٲیزِ ہا پانے برونٛٹھ کُن۔ یہِ کیٛاہ؟ ژےٚ نَے چھُے یہِ ادبٕے۔ ہتہٕ حظ، یہِ کیٛاہ حظ چھُو روٚنمُت؟ کیٛاہ؟ اَتھ وَنان گۄگجہِ کۄرمہٕ۔ تۄہہِ چھُو نا درٛٲمتی نٮ۪بر؟ تَبٕر تہِ أنۍزِ ہا۔ تَبٕر۔ ہتہٕ حظ، مےٚ نہ حظ چھُنہٕ وٕچھمُت، یِم چھِ گۄگجہِ رٔنِتھ آسان، مگر یِمٕے چھِ رٔنِتھ۔ پٔری جی۔ دوٚپُکھ تَبٕر تہِ أنۍ، پھل ترٛاوہوس نا۔ اہن حظ۔ یہِ کیٛاہ ویرایٹی، یَتھ منٛز کیٛاہ چھُ؟ پٔری جی، اَتہِ کیٛاہ؟ ووت نیرُن۔ ہتہٕ کیٛاہ گوٚو، کوٚت گژھِ؟ مےٚ نَے چھُ یہِ منظوٗرٕے۔ کیٛازِ؟ ہتہٕ یہِ بِہِو نہ پَتھر۔ یہِ گوٚو گۄڈٕنِکی دۄہ حال۔ یِہُنٛد گرٕ چھُ، اَسہِ گژھِ وارٕ تہِ کار، یُس اَسہِ زامتُر چھُ، یُس اَسہِ نیٚچوٗ بَنہِ۔ یہِ گژھِ سُہ اَسہِ فِل روزُن، یہِ گژھِ نہٕ کمزور گژھُن، تی حظ علی باب؟ نہ حظ، پٔری جی، بیٚیہِ چھُنہٕ حظ مسلہٕ، ماز سۭتۍ چھِ گژھان پرٛابلِم، سبزی چھِ علاج اِنسانَس۔ اہن حظ، تہِ چھُ پوٚزُے، مگر نیٖجی نہٕ کینٛہہ سبزی، یہِ کُس سبزی گٔے؟ ہتا، یہِ چھُ گۄگٕج، چھِ نہ گۄگٕج؟ کیٛاہ سبزی گٔے؟ اَدٕ تیٚلہِ کیٛاہ چھُ، یہِ چھُ گۄگٕج۔ کیٛاہ ماٹر گول چھا؟ اَدٕ کیٛاہ چھِ؟ مگر یہِ کیٛاہ چھُ؟ یَتھ چھِ کٔڑمٕژ، زَن چھےٚ کٔڑمٕژ جیٚمۍ ٹنل یَتھ۔ یہِ دِ نظر۔ کینٛہہ پرواے، یِم ٲسۍ ہے، مےٚ کھیٚنہِ دوٚپ، یہِ وَنٛدَس۔ یہِ کَرنَس گژھِ سُہ سہل اَتھ تھوڑا۔ نہ سا، نہ، نہ، یہِ کھٮ۪مَے نہٕ بہٕ۔ مےٚ وَن تہٕ یہِ کیٛاہ؟ واپس۔ یہِ ہا، یہِ چھُ مَشروٗم۔ ڈیڈی، ڈیڈی۔ ہو لَگیو۔ تۄہے وَنیٛاو بہٕ اَنہٕ ماز، مگر غلطی چھِ میٛٲنی۔ أمۍ کٔر مےٚ واٹس ایپَس پٮ۪ٹھ مسیج، دوٚپُن، "بہٕ چھُس ویجِٹیرین۔" اچھا؟ پٔری جی، یِمو مےٚ آیہِ آسہِ یہِ پسنٛد۔ ناٹہٕ پھوٚلا وُچھمُت کینٛہہ زانٛہہ۔ مےٚ آیہِ پسنٛد۔ کتھٕ کران زبردست۔ ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا۔ نہ، بہٕ بیٚہمَے وۄنۍ ییٚتھۍ۔ آز کوٚت، اَسہِ چھُ گرٕ گژھُن۔ یہِ کَروا پیک؟ ہتہٕ حظ، نہ حظ، یہِ نہٕ حظ کَرے بہٕ پیک، أسۍ نہٕ چھِ کھٮ۪ونٕے تورٕ۔ مےٚ دوٚپ، نہ حظ، نہ، پیک نِیِو، پیک نِیِو، بہٕ کیٛاہ بَنو لِفاف؟ نہ، تور نَے چھُے نِنُے۔ اَتٮ۪ن نِیِو مٲلِس نِش، تٔمِس حظ چھِ کۄٹھٮ۪ن گٔمٕتۍ بِہِتھ۔ تٔمِس ہا گٔے آ، ٹھیٖک۔ تَتٮ۪ن بٲگرٲیِو ہمساین۔ ہتہٕ حظ، کیُتھ سا شوٗب بٲگرٲو، تۄہہِ دِژوٕ گۄگجہِ، ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ کھیٚیا غلام محمد علی، ماز ژےٚ ژوٚٹ چھُیا آسہِ باسان؟ تُہۍ چھِو نہٕ نٮ۪بر درٛٲمتی۔ ہتہٕ حظ، سُہ اَسہِ نہٕ مۄکلیو سُہ مازُک سُہ ہُہ رٮ۪واج۔ ہتہٕ حظ، یہِ تہِ نہٕ، ہتہٕ حظ، یِم نہٕ حظ بٔرۍ زِ، یِم ترٛاٹہٕ اور، یِمن چھِ أمِس نکھٕ حظ نِنۍ۔ یہِ کُس گاما گوٚو؟ ہتہٕ حظ، مےٚ کتہِ چھِ پتہ؟ کیٛاہ مۄکلٲو ژےٚ کٲم وٲم؟ مےٚ وَن تہٕ پیالس ترٛوو تہٕ۔ پیالس ہا؟ آ، ییٚتہِ کتہِ چھُ پیالہٕ؟ ییٚتہِ ترٛاوان پجہِ، یہِ دِن آسان پٔج۔ تہِ چھِ یِمن غلطی۔ تۄہہِ کون پیالہٕ تھوٚومُت ییٚتٮ۪ن؟ یہِ ترٛایہِ مےٚ دوٚپ، رۄپیہِ لچھا ترٛٲیِو اتھ منٛز پیالس منٛز، ما واتہِ رۄپیہِ لچھ؟ وۄنۍ ترٛاوو ییٚتہِ۔ واتیا، ژٕ وَن مےٚ۔ ژٕ وَن سا مےٚ، ٹٲٹھۍ صٲب، ژےٚ ما چھُے پھُٹووٹ؟ کیٛاہ 10 لَچھَن ہا؟ نہ، 20 لَچھَن۔ دوٚپمَے پھُٹووٹ چھُے ژےٚ گۄڈٕ۔ آ، بَنہِ کیٛازِ نہٕ؟ 50 لَچھَن دِمہٕ بہٕ پھُٹووٹ۔ 50 لَچھَن؟ ہاں۔ دِ 50 اَتہِ پھُٹووٹ۔ یہِ چھا بیٖڑی اَنُن؟ پیالَس چھُنہ ترٛاوُن۔ کِنہٕ نِولا؟ ہَتہٕ حظ، یہِ چھُ پَنُن طاقت، اَتھ منٛز یہِ چھُ طاقت۔ 50 رۄپیہِ یہِ چھُ مےٚ دیُن، یہِ دِ پھُٹووٹ۔ یہِ چھِ مۄہدِنۍ نٔر دِنۍ ژٔٹِتھ مےٚ باسان، ژٕ کھیٚیَکھ یِم 50 تہِ۔ تھاو وۄنۍ، تھاو وۄنۍ نِباوَس، وَلہٕ حظ، بہٕ حظ ترٛاوَس۔ دوٚپمَے، یہِ چھِ مۄہدِنۍ نٔر دِنۍ ژٔٹِتھ۔ تَلہ ژھۄپہٕ کَر ٹیٖنہٕ کَلَس، ژےٚ نہ چھُے لَگان، تہٕ اوسُس بِہِتھٕے، دِ 10 رۄپیُن۔ بِسمِ اللہ، تُلِو حظ، یہِ حظ مۄکلیوٕے حِساب۔ دوٚپمَے، یہِ چھِ مۄہدِنۍ نٔر دِنۍ ژٔٹِتھ یور، ژٕ چھُکھ بوزان؟ اَدٕ کیٛاہ، یہِ چھُ ییٚتی تھاوُن۔ ؤتھِو۔ پٔکِو نیرو وۄنۍ۔ ؤتھِو، ؤتھِو۔ ییٚتہِ ژٕ، بہٕ چھُس ییٚتہِ۔ ہتا وۄتھُو، ژٕ کیٛاہ گوٚوُے؟ آوُکھ ہٕڑناونہٕ۔ بیٚیہِ چھُ مٲلۍ پٲٹھۍ یہِ چھُ توٚبرُک آسان، ہاں؟ پتہٕ چھُم کھٔجل کران تہٕ یِم گۄگجہِ یِہُے۔ یِمن ترٛاوٕ بہٕ گرِ گٲو۔ وۄتھ۔ کوٚت؟ وۄتھ۔ نہ، بہٕ چھُسے وۄنۍ ییٚتہِ۔ لگے۔ ہتا وۄتھ ہُہ۔ پتہٕ یہِ عزتہٕ سان کیٛاہ چھُکھ کران؟ بے پروردگار۔ رٹ گۄگٕج، نہِ چندس، یا دیٖزِ تٔمِس مٲلِس، تٔمِس چھےٚ کمزوری۔ تَلہٕ سا ژٕ کر ژھۄپہٕ، تَلہٕ سا ژٕ تھٲو یہِ چانٛٹہٕ ؤٹِتھ۔ ژٕ بیٚہکھے ییٚتی۔ بیٚہہ پَتھر۔ بیٚہہ پتہٕ، تَلہٕ حظ تھپھ ترٛووُس یَلہٕ۔ بیٚہہ پَتھر۔ ژٕ چھُے نا منٛدٕ، پکھ یَپٲرۍ۔ کیٛاہ گوٚو؟ یہِ کیٛاہ چھُکھ کران؟ حظ وَل ژٕے۔ پَکھ یَپٲرۍ ٹیٖنہٕ کَلہٕ۔ یہِ تھٲیزِ فِنِش کَرُن۔ ہتا پَکو کُن، فِنِش کَرِ۔ تہٕ کُزُک، کٔمۍ سُہ کَرِ فِنِش؟ اَسا بیٚہہ پروردگارَس حوالہٕ، یِمَن ہے چھِ اَصٕل برابردی، مگر وۄنۍ ڈیڈی، أمِس آیہِ گۄگٕج کَلَس۔ ہتا أمِس نہٕ گژھِ کینٛہہ۔ بیٛاکھ ٹۄنٛڈ کھسہِ؟ ہتا أمِس نہٕ گژھِ کینٛہہ، یہِ گوٚو ترٛیٚیو پورو پٮ۪ٹھ ڈُل، أمِس گوٚوُے کینٛہہ، أمِس چھِ اَوَے یِم ٹۄنٛڈٕ۔ بِہِو پروردگارس حوالہٕ۔ وَل یوکُن پَہَم۔ ژےٚ آویا لٔڑکہٕ پَسنٛد؟ ڈیڈی، لٔڑکہٕ چھُ ٹھیٖک۔ بیٚیہِ چھُ أمِس دٮ۪ماغ کَم زیادٕ ما چھُ سمارٹ؟ سمارٹ نہٕ گژھِ آسنُے، مےٚ کَتھ لَگہِ سمارٹ؟ تُل، یہِ لَگہِ ییٚتے خرٕ کَنہِ۔ مےٚ تھٲو نا اَوَے کھاد ترٛاونہٕ۔ مےٚ دوٚپ، اَکہِ دۄہ کَرو خانٛدر، بیٚیہِ دۄہ گَنٛڈٕ بہٕ أمِس اَلہٕ بٲنۍ پٔتۍ کِنۍ۔ توتہِ پیٚیہِ نہٕ أمِس کھادِ کُن نظر، یہِ اوس مےٚ دَپان ترٛوڑَن منٛز کیٛاہ، مےٚ دوٚپُس، یہِ چھُ کھنٛڈ۔ اہنہِ ہوٚکھ چھَنہ، توتہِ آیَس نہٕ شیٖشہٕ منٛز أتھۍ۔ دوٚپُن نہ، مےٚ دوٚپُس، یہِ چھُ کھنٛڈ۔ دوٚپُن، تۄہہِ کیٛاہ ییٖتِس کھنٛڈَس کَران؟ مےٚ دوٚپُس، أسۍ چھِ لیپٹن چاے یوت چٮ۪وان۔ اَصٕل کوٚرُتھ، وۄتھ، ترٛاونَم گُپنَن۔ پری جی، کیٛاہ دٔلیٖل؟ مگر یِمَے چھِ اَصٕل نہ، یِمو ہے دِژ بایِک تہِ۔ ہتا کیٛاہ گوٚو؟ یہِ چھُ مےٚ أنمٕژ پنٛنِس خوٗنَس۔ ژٕ کیٛاہ وَنان تِمو دِژ بایِک؟ تِم کیٛاہ دِنی؟ ہے، اَسہِ نے ٲسٕے اورٕ۔ ہتا نہ، اَسہِ نے ٲسٕے نہٕ اورٕ، یہِ ٲس مےٚ نٮ۪برٕ کَنۍ تھٲومٕژ۔ ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ پَکھ اوکُن۔ ژےٚ بہٕ ٹانٛگہٕ وٲلِس اَتھٕ دیٚنو کیٛاہ؟ ہتا نہ، ژٕ چھَکھ ژھۄپہٕ کَران؟ کیٛاہ گوٚوُے بے عقل؟ مگر آباد وٕچھتہ کیٛاہ چھی۔ آبادَے چھِ یِم جان، مگر یِم گۄگجہِ کیٛازِ دِژ یِمو؟ ہتا یہِ گوٚو بخت، ژےٚ زانکھ چٲنۍ بلاے، گۄگجن ہے چھُ مارکیٹ۔ ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ ژےٚ چھِ سٕسٕرۍ گۄگجہِ کھٮ۪مژٕ؟ سٕسٕرۍ گۄگجہِ چھِ ژےٚ کھٮ۪مژٕ؟ توبہ، توبہ، نہ، وۄنۍ کھےٚ ژٕ یِہِنٛدِ کۄٹھیو۔ تَلَے بہٕ تہِ ہاے ہیٚچھا۔ چلاو، چلاو، چلاو۔ بار بار، یہِ نہ دب تہِ کیٛاہ چھُے بہٕ نا دِمہٕ ژےٚ، تُل یہِ اَتھٕ تھوٚد، تُل یہِ اَتھٕ تھوٚد۔ ہتا مےٚ چھُے ہارٹ ژلان۔ ژےٚ نَے، تُل یہِ اَتھٕ تھوٚد۔ ہتا، ہتا کیٛاہ گوٚوُے بے ربدہ؟ دَبے دِژوٗتھ۔ ہتَے، ہتَے۔ ہتا کیٛاہ گوٚوُے؟ سایڈس دِ تھاونہٕ، یہِ چھُ فور وے۔ وَن سا ژٕ۔ وَسہٕ بۄن۔ ژٕ چھُکھ دَپان کینٛہہ تام کَتھ چھِ کَرٕنۍ۔ ہتا کَتھ چھَنہ کَرٕنۍ تیٚلہِ کیٛاہ؟ ووٚنُتھ نا تَتے، دوٚپُتھ گَرٕ وٲتِتھ کَرو کَتھ۔ ژٕ کٔرۍ زِ اکھ چیٖز کٲم، ژےٚ آے پاے۔ أمِس ہا ؤنۍ زِ مہدس، دٔپۍ زِس گرٕ چھُ A1۔ A1 کتہِ چھُ؟ ہتا، یہِ کُن روز، ژٕ کیٛاہ گوٚوُے؟ آ، A1 کپٲرۍ چھُ؟ اَصٕل گرٕ، دٔپۍ زِس یِم چھِ اَصٕل آباد، وۄنۍ ہا کٔرۍ زِ تیٲری۔ کمِچ؟ ہتا پیالس ہے ترٛوو، اتھ ہے کرو دپٕنۍ تہِ مٲنٛزِ راتھ۔ اسہِ کتہِ ترٛوو پیالس، سُہ ترٛوو پجہِ۔ اَدٕ پجے نہٕ صحیح، ترٛووے کِنہٕ نہٕ؟ ترٛووے۔ تُل بیٚہہ، بہٕ نیرے، ہہ؟ بیٚیہِ آس لٔتۍ پکان، پتہٕ چھُ گژھان یِمن ٹرکن کھٔسِتھ۔ اتھ نہٕ چھُ کینٛہہ پرواے، یہِ چھِ اختر نہِ نَو بایِک، یہِ گژھٮ۪س تہِ گژھٮ۪س، مےٚ کیٛاہ؟ کُس، کُس اختر؟ ہتا اختر ہا کنٮ۪ن لنٛگ۔ ہے اختر، اما یہِ اختر کُس چھُ؟ مِسرِ، ہے، آ، کر وۄنۍ کتھ، ژےٚ کتھ روٚٹُتھ دم؟ کیٛاہ کتھ کرے؟ کیٛاہ کتھ کرے؟ پانہٕ چھَکھ ژھٮ۪پہٕ دِوان تہٕ بیٚیہِ چھَکھ لاگان نٔخرٕ کرٕنۍ۔ آ، ژےٚ اگر مےٚ ووٚنُے یورٕ یی پوٚژھ، ژٕ کوٚت گٔیَکھ کالہٕ کالے مالیُن؟ ژٕ وَن تہِ مےٚ، ژےٚ آسیو زنٛگہٕ ژھۄچہِ، قدم ژور ٲسی ہوٚت تامَتھ، مےٚ کٔرۍ زِ آلو۔ بہٕ چھُس دَپان، ژےٚ اوسُے نا مےٚ برونٛٹھٕے تھوٚمُت ؤنِتھ۔ کر اوس ژےٚ ووٚنمُت؟ تَنے رٮ۪تھ گوٚو۔ رٮ۪تھ گوٚوُے۔ کیٛاہ یِمو کٔرمٕژ کٲم، أنٛدی لٔڑکہٕ اوٚنمُت گرٕ، پیالس ترٛوومُت؟ نہ، تۄہے منٛدچھو۔ دیٖہَس نا کرنہٕ۔ کرہوس نَے گرے تھاوہونے۔ وۄنۍ ووٚنُے مےٚ ماجہِ، یہِ تھٲے کَتھ اَکھ، بیٚیہِ کیٛاہ چھُکھ کَتھٕ کران؟ بیٚہہ اُکُنَتھ۔ سۄ ژٔجی وۄنۍ وارِ منٛز۔ نو، میانٮ۪ن کَنَن کٔرۍ زِ، بہٕ اوسا دُشمَن، مے ڈٔمبی چھِ، مےٚ چھَنا دَگ أمۍ سٕنٛز؟ بہٕ چھَس نا وَنان یہِ گٔژھ وَسٕنۍ نَکھٕ۔ ہے، کتہِ؟ تیٚلہِ بیٚہیاکھ ژٕ ییٚتٮ۪ن مشورس۔ وۄنۍ ہُپٲرۍ ٲسٕم نا گٲرۍ کِنۍ کٲم۔ گٲرۍ کِنۍ کیٛاہ؟ گرٕ چھُ یا یہِ کِنہٕ سُہ؟ ہتاو تِمو چھا دۄد تہٕ دانہٕ رٔچھمٕژ، بہٕ نا وٲژٕس ہنٛگتہٕ منٛگے تیٚلہِ یور۔ تِمن بٲے کاکنٮ۪ن تروٗر ژونُکھ۔ مےٚ کتھ تروٗر ژون؟ تِم کران میٲنی دٕرٕے۔ اکھے گٔے ژٔلِتھٕے پتہٕ۔ ژٔلِتھٕے گٔیی۔ کتھ کیٛاہ چھُکھ کران؟ نہ، یہِ کوٚروٕ، تہِ کوٚروٕ، أنٛدی کوٚروٕ، میانٮ۪ن کنن کوٚروٕے نہٕ۔ وَلہٕ وۄنۍ، پَتہٕ آو نا کَرنَے۔ اَدٕ اَصٕلٕے گوٚوٕ۔ یہِ گوٚو تَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ رُت اَدٕ نہ، ژےٚ وَرٲے۔ گوٚو رُتُے کوٚروٕ۔ ژےٚ چھے موج بیٚیہِ تہٕ ژٕ چھُکھ ماجہِ ہُنٛدُے، ژٕ چھُکھ تٔمۍ سٕنٛزٕے دٕرٕے کَران۔ موج ہے چھَم۔ تی ووٚن مےٚ نہ، زَن آیَس بہٕ پانَے ژٔلِتھ یور۔ بیکارٕے تھوٚو ووٚن ژےٚ ییٚلہِ نہٕ سۄ شوٗبٕے ٲسٕے، بِہزِ ہا پننہِ گَرِ۔ وۄنۍ پتہٕ، وۄنۍ کیٛاہ گوٚو؟ مالنہِ چھِ آسان کامہِ ژور دۄہ، پتہٕ کیٛاہ گوٚو؟ تِمن کرِہے نہٕ مےٚ دۄہے۔ کیٛازِ؟ تِمن چھَنا پننہِ نۄشہِ؟ دوٚپمَے تِم کرِہن نہٕ مےٚ تِمن ہے پیٹٮ۪س 3000 وَسان، مۄہنیو بنہِ نا لاگُن؟ مۄہنیو بنہِ نہ، تیٚلہِ تہِ چھِ آسان کورِ ہِنٛز سَتھ موٗجوٗد۔ کیٛازِ تٔمۍ مٲلۍ چھَس بہٕ ترٛہَن ؤرین رٔچھمٕژ۔ اَدٕ وٲژٕس بہٕ۔ تیٚلہِ ما تہٕ کٔرۍ زِ ہا خانٛدرٕے۔ خانٛدر چھُ ضروٗری، یہِ چھِ نیسیسری۔ ژےٚ چھےٚ پتہ کُنِچ؟ ژٕ گرٕ چھَکھ ژھٕنان ترٛٲیِتھ؟ مےٚ نا ژھُن ترٛٲیِتھ، نو ییٚتہِ کیٛاہ اوس تہٕ ترٛٲیِتھ ژھٕن عاشق سٕنٛدۍ شٲدۍ۔ ژےٚ ووتُے نو مےٚ از ہفتہٕ زارٕ پار کران ہوتٮ۪ن شمع ڈبہٕ یتھ وٕزس منٛز آسہٕ تھاوان شامن شامن اکھ اکھ زٲلِتھ۔ مےٚ کۭتیاہ دب لٔگۍ یتھ وٕزس منٛز، تٔمِس مہرازس کیٛاہ بنِوٕ؟ تٔمِس کیٛاہ بنِوٕ؟ کیٛازِ یہِ گژھِ آسُن دِل صاف۔ ہتو نو دِل۔ ژےٚ کیٛاہ اگر ہتھ بتہِ لاگے، ژےٚ لگی تیٚلہِ ژےٚ دۄہلہِ چھی دب لگان۔ ہتو سُہ ہاو گوٚو۔ أمِس دِل آسہِ صاف، سُہ چھُ پکان وٲنجہِ گاش۔ سُہ گوٚو ییٚتہِ مکانس منٛز، ژٕ وٕچھ وٕزس منٛز حالت۔ اتے دۄہلہِ گاگڑ ژِپنہِ ہٮ۪وان نٮ۪ٹھن۔ ہیٚیہِ نہ، ییٚلہِ یِمن مل اوسُے۔ تُل وۄنۍ تھاو۔ گاگڑ چھُ ملس عاشق۔ وۄنۍ کوٚروٕ ساتھ نم تہِ؟ ہاں، نہ، مےٚ دوٚپ اوے پرٛژھے بہٕ۔ مےٚ کتھ پرٛژھکھ پھُر وۄنۍ۔ تِمن ونیو مےٚ نِشٲنۍ کرو نہٕ کینٛہہ۔ تِم چھِ دپان ہے نِشٲنۍ کرو۔ نو نِشانہِ ورٲے کیٛاہ کرکھ؟ نو نکاح چھِنہٕ ضروٗری۔ مےٚ دوٚپ ہُمے دۄہ کرو نکاح۔ بیٚیہِ ژھٕنزِن یہِ گاو کٕنِتھ۔ کیٛازِ؟ نو ادٕ کیٛاہ، یہِ چھِ تیوٗت بلاے کھٮ۪وان، دۄد نہٕ دِوان کِہیٖنۍ۔ آے ژےٚ کُس غم چھُے؟ ژےٚ کر پیوٚوُے گاسہٕ بٔدِس گژھُن؟ نو یہِ چھا گاسے ہوت کھٮ۪وان؟ أمۍ مۄکلٲے پرٛٲنۍ پلو سٲری۔ ونے اوٚن لڑکہٕ ہے چھُ اصل۔ یا چھے آز لینفورٮ۪ن آسان زاگان۔ سُہ آے اَسہِ گاسہٕ انان گُتُل۔ مےٚ وٕچھ تٔمۍ سُنٛد آے۔ تیٚلہِ کر کٲم، فیٖڈ وَنہوس۔ نہ، سُہ انہِ گاسہٕ گُتُل۔ تو انُس ژٕ فیٖڈ ٹھیلہٕ اکھ، مان میون۔ چٲنی دِرٕے مےٚ وٕچھ تٔمۍ سُنٛد آے۔ سُہ آسہِ کلہٕ سۭتۍ لونان گاسہٕ، تٔمِس چھُ ڈٮ۪کہٕ آمُت گہہ۔ نہ وۄنۍ سُہ چھُ پانس تام تہٕ مےٚ ؤنۍ زِ نہٕ وۄنۍ کٲم وٲم کینٛہہ، کیٛازِ مےٚ خۄدایس حوالہٕ اوٚن وۄنۍ خر تہٕ۔ ہاے، تُل ادٕ کیٛاہ، ژٕ گٔے زِ ہور مالیُن بِہِزِ تَتی۔ اما یہِ کیٛازِ آو نہٕ وُنہِ؟ یہِ ہُجہِ ہے گوٚو غٲبٕے، نو صُبحن چھُکھ ژٕ گوٚمُت اَکہِ وقتہٕ، پیالسٕے اوسا ترٛاوُن کِنہٕ بیٚیہِ تہِ اوس تَتہِ کینٛہہ؟ مےٚ نے چھُنہٕ فِکری تران، أمۍ سُنٛد تہِ اوس وۄنۍ سہلٕے یی زٮ۪ن خۄفتن۔ اہن ناٹہٕ پھوٚلُک چھُ مسلہٕ، بہٕ چھُس اَوَے یوٗت تشبش کران، پٮ۪ٹھٕ چھُن مےٚ تھوٚمُت بنٛد کٔرِتھ ٹاٹھیو، بہٕ اَنَے یَکھنہِ رَس۔ اہن نہ چھُ یَکھنہِ رَسٕے یورٕ نوٚن تہٕ نہ چھُ سُہ پانَے۔ خبر کیٛاہ دٔلیٖل، کوٚت گوٚو؟ یوٚتام کرے بہٕ ییٚمِس فون۔ وعلیکم سلام۔ اوا لگس وۄنۍ، وۄنۍ کٔرۍ زِ کٲم، وۄنۍ گوٚو وارٕ کار سُہ پیالس ترٛاونہِ، ژٕ تھٲیزِ رۄپیس 50,000۔ ہتا نا نو، مےٚ چھُنہ سۄنہٕ پھُٹا کینٛہہ انٕنۍ ییٚمِس لڑکس۔ مےٚ چھُ کورِ ہِنٛدۍ بدل تہِ یِہوے۔ اتھ گوٚژھُم نہ آسُن۔ آ، اوا، نہ، نہ، سالسے چھے ژےٚ دعوت۔ بتہٕ کھٮ۪تھ یِکھ ژٕ گری، پتہٕ وٕچھکھ تماشا یہِ۔ تُل لگے تُل۔ مگر ضروٗری۔ تُل سا، تُل سا۔ ادٕ کیٛاہ، ادٕ کیٛاہ، ادٕ کیٛاہ۔ آ، وۄنۍ شاید نہ۔ ہے لگیو ؤنِتھ، وَلو۔ آوکھو؟ ژٕ وَن تہٕ مےٚ۔ اوا۔ ژےٚ دیُتتھے سا بہٕ گرِ پٮ۪ٹھ کِنہٕ کِوَے؟ کیٛازِ؟ ہو، تِم آو أکِس آنٛتس پٮ۪ٹھ بسان۔ بیقل میون نیٚچوٗ۔ تُہۍ ٲسِوٕ دۄنوَے بیقل۔ اہن، تھزرس گژھِ انسان شوٗبان چھُ تھزرسٕے۔ جایہِ ییٚلہِ کٕن دِمو تھوٚد، مکان تہِ چھُ بنان تھوٚد۔ مےٚ تھوٚوُکھ ژٕ توے تھزرس۔ چٲنۍ نظر گژھِ روزٕنۍ تمامس پٮ۪ٹھ۔ تُل کھےٚ وۄنۍ ناٹہٕ پھوٚل اوسُکھ نا ژھانڈان۔ اہن، یہِ کیٛاہ ووٚنُتھ ژےٚ؟ یہِ چھُ وزن دار۔ وزن دار چھُ، بیٚیہِ چھُ بوٚڑ یہِ۔ نہ، یِمے گۄگجہِ۔ ادٕ کیٛاہ؟ یِمن کیٛاہ اوس ییٚتہِ کرُن؟ مےٚ چھو پتہ۔ کیٛاہ مےٚ چھا پتہ؟ مےٚ تتہِ اوس کرُن۔ ہتو بہٕ رسس اوسُس پیاران۔ آ، رنُکھ کھیٚیَکھ رس۔ مےٚ کیٛاہ، پانس کھیٚیہِ ما؟ ہتا یخنہِ رس کتہِ؟ یخنہِ رس۔ دپان، یہِ تتہِ دِتُکھ تی اوٚن مےٚ گرٕ۔ تِمو دیُتُے نہٕ ژےٚ ماز بتہٕ تتہِ کِہیٖنۍ؟ نہ۔ تِمو دوٚپ، ییٚتہِ چھِ یِہوٚے فیمس۔ یِمے ہو گۄگجے؟ بیٚیہِ وٕچھ تہٕ، اتھ چھے پھل تہِ۔ نو، یِمے چھِ واریاہ، تمہِ حسابہٕ آسہِ یِمن زٔمیٖن کھار کھنٛڈ مےٚ باسان۔ ژٕ چھُکھ ونان، پیالس اوس نا ترٛاوُن؟ اوا۔ مےٚ پیوٚو پجہِ ترٛاوُن۔ اصل گوٚو، ریکارڈ تھوٚوُتھ۔ یِمے ریکارڈ تھٲیِن میٲنۍ نیٚچی، بوٗزتھا؟ مےٚ چھُ شانہٕ وۄگنان امہِ سۭتۍ۔ ییٚلہِ تۄہہِ یِم ریکارڈ تھٲیِو۔ قمیٖض یزار چھٔلۍ زِ ہا۔ کیٛازِ؟ یَتھ کیٛاہ چھُ؟ یہِ گوٚمُت تھوڑا کامہِ۔ تہٕ مٲنٛزِ رٲژ دۄہ چھلہون پتہٕ، پتہٕ لگہِ خانٛدرٕ گٔہس یِہوے، پتہٕ اَنٮ۪کھ نا ژٕ نوٚو۔ تِم زن آیہِ الگاو پھیکُن، کیٛاہ چھُکھ کران؟ تہٕ اہن بیقل چھُکھ گوٚمُت۔ بہٕ کرے کٲم، پیالس ترٛوو ٹھیٖک پٲٹھۍ۔ وۄنۍ ہُتھ پٲٹھۍ کیٛاہ ووٚنُے؟ ہیہر بابن کٔر یا کینٛہہ نصیحت؟ ہیہر بابن کٔر اصل خٲطر۔ گۄڈٕنٮ۪تھٕے ژاوُس بہٕ اندر تہٕ دِژٕن ڈٮ۪کس بال دٲرِتھ۔ گوٚو گِنٛدوُنُے چھُ۔ نو، تہِ چھا پاے گِنٛدُن۔ سُہ گوٚو گِنٛدوُن۔ دوٚیِم چیٖز، مےٚ دوٚپُس، مکان کُس اکھ چھُ؟ دوٚپُن، ژےٚ چھُ یہِ، اوٚن موٚڑ، کۄکر موٚڑ۔ امہِ کھۄتہٕ کیُتھ خٲطر کرِ ہا بِچور؟ ہتا اہن، تِم آسہِ کۄکر موٚڑ آسہِ نہٕ تَنہٕ، تَتے وُچھ مےٚ بنگلہٕ۔ نو، مےٚ پانہٕ وُچھ، ہووُنَے کتہِ نَس چھُ شۄنٛگُن۔ ہوا محلس تہٕ پری محلس چھِ ژورے دروازٕ، تِہنٛدِس آسن 20 دروازٕ۔ آ، یُتھو ژےٚ چھُ ییٚتہِ۔ نو، مےٚ وُچھ نا تِمن حظ چھُ اصل حساب، بیٚیہِ بوٚڑ مکان بٲری۔ زورٕ مےٚ بوٗزتھا؟ تو روز خۄش ژٕ نیرٕ، کینٛہہ نا پرواے، نو، یہِ گژھِ نا مسلہٕ حل۔ ٹھٔہر، بہٕ کرے ییٚمِس فون، ییٚمِس ہو پری دَپہوس۔ تَتہِ چھِ زَن تیٖژاہ بِلڈِنٛگ چھِ، زَن چھِ سیٚکٹریٹ۔ مےٚ تہِ ووٚن نا تی، تَتہِ چھِ بِلڈِنٛگ غلبہٕ۔ نو پَتہٕ زَن اَدلہِ بدل ژٕ روٚٹُتھ تہٕ کینٛہہ چھُنہٕ۔ ٹھٔہر وۄنۍ۔ نہ، یے ووٚنُکھ مےٚ، اَتھ تھٲیِو رول نمبر لیکھِتھ۔ اَصٕل کوٚر، اَصٕل کوٚر۔ وعلیکم السلام۔ وارٕ پٲٹھی، دٔڑ پٲٹھی؟ آ، ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ وارٕ کار، وارٕ کار، وارٕ کار۔ سلامت، تۄہہِ تہِ چھُو رُت مُبارک۔ آ، وۄنۍ تورُک جواب تہِ گژھِ نا یُن، وۄنۍ تِمن گژھِ گرٕ تہِ پسنٛد یُن، وۄنۍ أسۍ کتھ چھِ گۄڈے صحیح کران۔ ادٕ کرُس فون، ژٕ نہٕ ییٚلہِ پننٮ۪ن کاڑٮ۪ن کٲمٕے ہیٚژٕتھ۔ بہٕ کرے مٔنٛزِم یٲرسٕے فون، مےٚ کتھ چھُ وۄنۍ ہورٕ یورٕ ژھانڈُن۔ نہ، ژھُنُن ترٛٲیِتھ، یہِ کر ڈایریکٹٕے ہُمن۔ کٕمن؟ ییٚمِس ہو گوٚبرٕ مٲلِس۔ نہ، نہ، مٔنٛزِم یورے چھُ مٔنٛزۍ کِنۍ تھاوُن۔ ہیلو، پری جی، ٹھیٖکھٕے یا؟ اَصٕل پٲٹھۍ۔ یہِ وَنتَم، یہِ وۄنۍ کَتھ چھُ اَتھ زیٹھراوُن؟ بُتھِ چھِ تۭر تہٕ یَتھ کَرو جلدی۔ نہ سا کَر، یہِ وَن نِشٲنۍ۔ بَٹوار، آتھوار، ٹھیٖک چھُ۔ بَتَس پٮ۪ٹھ نا ؤنۍزٮ۪کھ۔ بَتَس پٮ۪ٹھ نہٕ۔ اچھا۔ اَسہِ کَتھ چھُ سۄن اَنُن؟ سۄن چھُ تٔمِس اَنُن۔ دَپُس، ییٚمِس أنۍ زیو پونٛڈ تہٕ یہِ وَنوس، یہِ نو مٔشِتھ گژھی۔ دَپُس، أمِس دٔپۍ ہَش دَپان، تۄہے چھُو یُن سۄن ہٮ۪تھ۔ تو نا، دَپُس، ہَش کٲنٛٹھ أنۍ زِ پونٛڈ۔ دَپان، اَسے چھُ گژھُن سۄن ہٮ۪تھ۔ اَسہِ چھُنا، وۄنۍ چھُ، مان ژٕ، اَکہِ قٕسمہٕ سۄ مہرنی اَنٕنۍ اَسہِ۔ تو سُے مہراز چھِ کیٛاہ گوٚو؟ دوٚپ مےٚ، اورَے چھَنا اَنٕنۍ۔ دَپان، تُل، ٹھیٖک چھُ، تُل۔ تُل، بہٕ اَنَکھ نفر زٕ تہٕ زیادٕ گژھِ نہٕ خرچہٕ اَتٮ۪ن تہِ گژھُن۔ پونٛڈ کُس اَنہِ مےٚ؟ تُل سا، اوکے۔ تو ہَش کٲنٛٹھ اَنٮ۪م نہٕ پونٛڈ۔ ژےٚ کَتھ کیُتھ چھُے؟ تو مےٚ نَے پونٛڈٕے چھُن۔ اَتہِ کَتھ شوٗبہِ؟ کیٛازِ؟ نہ۔ تو تھاو أتنٕے۔ نہ، نہ۔ بہٕ دِمَے یِکُن گُپنَن کُن نظر تہٕ۔ یا ژھٕنزٮ۪ن گاو کٕنِتھ نیر۔ مےٚ ؤنۍ زِ پونٛڈ اَکھ۔ یِم تہِ چھا کَم خرچہٕ فضوٗلی کَران؟ نَے آزَے ماڈٲرٕن زمانہٕ، ترٛٲیزٮ۪ن شیر اِٹس پٮ۪ٹھ۔ نَتہٕ وٹسپ تہِ چَلان، نَے تِم گرٛامٕے چَلان۔